Доммай хаджи, джаулукъланы бир айтыгъыз. Ненча джаулукъ болады келинни башында? Хар джаулукъну магъанасы неди? Энди аны айтыб ангылатайым, бир-биригизге айтыгъыз. Келин алгъан джеринде айтыгъыз, джаулукъ тешилген джеринде айтыгъыз. Джаулукъланы салалла келинни башына. Не ючюннге салыннган? Адетде салыргъа керекди дейле, къоялла. Хар джаулукъну кесини магъанасы бар. Келинни башында тёрт джаулукъ болады. Ючюсю тешилген этеди, бири кесини башында къалыргъа керекди. А бусагъатда къараб турсанг, ючюсю тешилди, кеси джаланбаш къалыб да кетди, ангыладынгмы? Къартланы аллында джаланбаш сирелиб туруб. Уят джокъ, хаят джокъ. Алай этмезге керекди. Башындан юч джаулукъ тешиледи, кота джаулукъчугъу болады, къолунда эки джаулугъу болады. Энди тынгылагъыз магъаналарына. Бизде, Къарачайда, къарт къатын алады. Кёб джашагъан къатын, кёб туудугъу болгъан, эри сау, иги джашагъан, ырысхысы болгъан, аллай къарт къатын алады, менича болсун деб алады. Малкъарлада тюнгюч улан алады. Тюнгюч улан деген неди? Ол семьяда биринчи туугъан джашчыкъ. Возрасты не эсе да ол. Бизде аллай къарт къатын табылмаса, бизде тюнгюч улан ол сагъатда алады. Сора биринчи джаулукъну алады да, ол алгъан адам айтыргъа керекди: бу адети бла бизге келди, келген элини бош этебиз, дейди. Эркинлик бериледи ол элде джашаргъа келиннге. Ангыладыгъызмы? Биринчи джаулукъ элге принимать этелле. Элде, келген элини бош этебиз деб ол къатын айтыргъа керекди. Экинчи джаулукъну алады да, бу адети бла келгенди бизге, келген юйню бош этебиз. Член семейства этелле. Юйге принимать этелле. Ючюнчю джаулукъ — намысы, сыйы бла келгенди. Биринчи кере эрге барады. Экинчи кере эрге баргъанла да болалла. Алагъа эки джаулукъ салынады, ючюнчю салынмайды. Джаулукъланы тешген сагъатда къарагъан билиб къояды: аха, бу экинчи кере келе турады. Бизде, Къарачайда, тебрелле да ючюнчю джаулукъну орнуна кюйюз салыб, бриллиант джюзюк салыб, мен телевидениеде айтыб, ангылатхан этдим. Бузмагъыз адетни, билген адам бу экинчи кере эрге барады деб къоярыкъды. Ючюнчю джаулукъну башына сала туругъуз деб айтыб бегитдим. Энди этелле. Тепсеб ала элле, тепсеб алгъанларын да къойдурдум. Джашла тепсеб, келинни башындан джаулугъун сермеб алыб, не иши барды биреуню джашы келиб, мени келиними башындан джаулугъун тешерге? Бармыды иши? Не иши барды тиерге мени келиниме? Джокъду аны эркинлиги. Ол сагъатдан сора мени сакълай, къызла алыб тебрегенди. Къызла да алгъанны къойсунла, къарт къатын алсын. Кота джаулукъчугъун алады да айтхан этеди: хоншу-тийре, джамагъат бла джашаргъа эркинлик беребиз, дейди. Хоншу-тийреге киреди. Сернек керек болса киреди, туз керек болса, джумушу болса киреди. Хоншуну джумушу болса, барыб болушады, джумуш этеди. Хоншу-тийре бла джашаргъа эркинлик берилген этеди кота джаулукъчугъу бла. Эки къолуна джаулукъчугъун алса, юйде айтылды: эки къолунг бош болду джумушха, келинчик, работай сегодня. Поняла? Эки къолу бош болду. Ангыладыгъызмы? Хо. Вот муну айтыб тургъан алыргъа керек болгъан этеди. Аны билиб къалыгъыз. Билиб къалыгъыз. Къарт къатын алсын, тепсеб алгъанла къойсунла, тепсеучю къызла алгъанла къойсунла. Къарт къатын алсын. Аллай къарт къатын табылмаса, табыллыкъды, барды. Болмай къалгъаны болса, сёз ючюн, тюнгюч улан. Тюнгюч улан десе, биринчи туугъан джашчыкъ, къайда, ол къарнашлада. Ол алады. Ангыладыгъызмы? Келинлени башында джаулукъ къысаргъа юретигиз. Джангы келин келиб, ангыладынгмы? Юч джаулукъ алынды, къымыжа башла сирелиб туруб, сюр да, табанны бер да, къыста да ий ол сагъатда, сюр да чыгъар да, не сюресине. Яни керекмиди аллай келин меннге? Уялмай къартланы аллында джаланбаш сирелиб. Ол келинмиди? Ол муслиманмыды, ол къарачай къызмыды? Тюйюлдю. Орус къызды ол. Орус къыз да сирелиб тюйюлдю, ала кёрмеймисе, орус свадьбалада джаулукълары бла къалай сирелиб туралла орус къызла. Аладан эсе хуже эте тебрегенле бизни къызла. Вот так, аны билиб къалыгъыз. Всё. Сау болугъуз.